Мөңгүй дээрге ол чүү чүвел? Ол анай баглаар баг. Мөңгүй. Алажы өг. Алажы өг дээрде, ийе, ыяштар-биле мынча шанчып каан, ону алажы өг дээр. Алды дээрге. Алды дээрде киш. Шаңда дээрге. Шаңда дээрде ыяштан союп каан чүве. Ыяштың союп каан шаңдазын, чөвүрээ. Ол шаңда бе? Шаңда дээр. Ол шаңда бе? Ийе. Азы улуг калбак чүнү шаңда. Улуг калбак болур. Улуг калбак болза. Ийе. Иник ол чүл? Иник дээрде тоштуң кызын. Тоштуң кызын иник дээр. Иник дээр. Онуш. А? Онуш. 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 Онуш эвес бе? Мен бо 13 бодап турдум. Онуш. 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 Онуш дээрде ындыг чиндирээш черлер эвес бе? Чиндирээш болур-да. За, харбанаш. Кол кавы эвес бе? Кол кавы. Ийе. Эрмеш. Эрмеш дээрде уруглар олурар. Эрмеш. Чарыга. Таспанаң. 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 Таспанаң дээрде черлик ивилер. Таспанаң деп. Так, салбак. Иви баглаар салбак. Сарыгаң. Сарыгаң. Сарыгаң дээрде босоон аңнар эвес бе? Иргек. Иргек дээрде тош. Тош. Чидээр сан. Иргек тош иланян. Тош. Хадың. Хайдың. Ой, хайдың. Хайдың. Хайдың дээрде моңгурак-моңгурак кызыл хай. Чиг хайдың. Ындыг чиг черлер дейн кызыл. Кандыг черлер боор? Хайдың. Ындыг моңгурак-моңгурак. Ындыг черлер бар болур-ла. Хоккаш дээрге. Иви. Иви бе? Ивини канчаар адааны ол? Ам довала адаажева хоккаш. Чаан дулустар хоккаш-ла дээр болган. Ивит веструнда. Ивини. Иви-даа, хоккаш-даа дээр. Тош дээрге. Тош дээр таман наян. А шуруш дээрге чүл? Балык. Элдик. Элик. Ой, элдик. Элдик. Элдик бе? Элдик. Элдик дээрде кол кавы. Кол кавы. Ийе. Ынчаарга элдик биле харбанаш дөмей бе? Дөмей эвес бе? Ийе. Мынча көрүңерем, бо орустап бижип каан недир?